ดูลิเกโขนหนัง โปรดยั้งคิด มองชีวิตคนเล่นเช่นโขนหนัง บางครั้งสุขทุกข์รุมสุมประดัง กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรมสงฆ์เป็นสรณะตี้ปึ่ง กับแนบไตร่สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระตันเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์ กุวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนัก ตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญ คุณดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวงก็ดี ป้อลุงแม่ป้า ตังปีป้าหน้า เอาอาศรัทธาติ่งจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจยิ่งตังหลาย ฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจองตังฮอด ในเวลานี้นะ เวลานี้ก็เป๋นเวลาจะพบค่ำแล้ว ตะวันจะลังละจะลับเหลี่ยมผาเหลี่ยมดอยไป ก็ มาหมุนคืนมาฟังรายการสารธรรมยามค่ำ ซึ่งวันนี้ก็รับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเก่ากระผม ตุลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บุญห้องสงฆ์ของ วัดพระธาตุน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นยามค่ำยามแลงเนาะ ขณะตี้เปิ้นก่ำลังหุงหาอาหารทำสำหรับกับข้าว ก่ำลังโกลาหล เซาะ ว่าหากิ๋นกั๋น พองก็ยังไปก๋านทำงานยังปิ๊กมาเต๋อ บางพองก็กิ๋นข้าวแล้วติววิทยุไปโฮคอมบุญเตินบุญแล้วเนาะ บางคนน่ะก็เยะกั๋นบ่าล็อปต็อปแต็บกั๋นไป ก็ต๋ามอัธยาศัยไผมันเนาะ ต๋ามพองปอก็กิ๋นข้าวเจ๊านะ กิ๋นข้าวค่ำนี่ก็แล้วแต่ ฉะนั้นวันนี้ตนตั๋วแห่งตุลุงก็ได้มีโอกาสเนาะ เข้ามาทำรายการตี้ได้รับมอบหมายจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ท่านประธา นคืนสีขาวนะ มอบหมายถวายเวลาว่าวันเสาร์ได้มาจัดรายการ แต่บางเทื่อ บางทีก็ได้มาเนาะ ห่างหายกั๋นไปหลายเสาร์ แต่ก็คนอื่นมาแตนพอนะ ก็กับภาระละ ก็เวลาเข้า พรรษาแล้วนี่ก็คงจะมีโอกาสจัดรายการได้ดี เพราะว่ามันได้ไปแฮมแกมมื้อตังใดเนาะ อันวันนี้ปี้น้องศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็มาฟังกั๋นไปในรายการสารธรรมยามค่ำ ซึ่งวันนี้ได้รับความอุปถัมภ์จากสถานีวิทยุ หลายคืนข้าม ไปตังดอยนางแก้วก็มีปุ้น แม่ขจารย์โมเดิร์นเรดิโอนี่ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงพรหมมินทร์ คืนนี้เปิ้นไปไก๋ คืนนี้ไปไก๋ ต้องขอบคุณเน้อ ตังเจ้าหน้าตี้ดีเจ ตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการต๋อนค่ำ แล้วก็ตังปี้ก็ FM นะ 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ของวัดห้วยตองสักเนี่ย เปิ้นอยู่นี่ไปสักสามสี่ห้ากิโลนี่ก็เนาะ อยู่ในเขตอำเภอจอมตองเน้อ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เน้อ ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าตี้ดีเจตี้คุมเคิงอยู่ตังปุ้นตวย แล้วก็อันนี้ก็ของ 104 เน้อ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหินเน้อ เปิ้นฮับสัญญาณอยู่เดี๋ยวนี้นะ วัดฝายหินก็ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ อ้อมขลุงในเมืองก็ได้ฟังกันครอบคลุมกันหมดเด้อ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจนะ ก็สัญญาณไป แล้วก็ปุ้นเด้อ ตังลำปางเนาะ FM 6.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้หมดแล้ว คำเดี๋ยวนี้มันหับเตอนะ เปิ้นหับตอน 7 โมงหมดนะ 1 ทุ่มไป ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ กับสถานีวิทยุแต่ละคืน ที่เปิ้นได้หับสัญญาณนำรายการของครูบาอาจารย์แต่ละตนแต่ละตนไปออก ใน สถานีวิทยุของเปิ้น แล้วก็แผ่พายกระจายเสียง ไปหื้อตันผู้ฟังกันตี้อยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮือนเนาะ ในนำธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก็ตี้ศรัทธาได้ฟังกัน ก็คงจะฮู้จักกันนะ ครูบาอาจารย์ หลายก็หลายตนตี้เปิ้นมาออกรายการ ยามค่ำยามแลงเนาะ ก็กินข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงกัน นี่เปิ้นอาหารกายเนาะ กินกันมาวันหนึ่งสองสามคาบ อาหารบำรุงร่างกาย ถ้ากินข้าว ต้อง แล้วก็มีบ่ามีแฮง ข้าวนี่ถือว่าเป๋นยาทิพย์ ตกถึงต้องเป๋นยาทิพย์ กองทัพนั้นเดินด้วยท้อง แต่อาหารใจเฮาก็คือธรรมะนั่นเอง มาชโลมจิตใจของเฮา ได้มีนำธรรมคำสอน มีคุณธรรมประจำจิต มีศีลมีธรรมประจำใจ เอี้ยนะ ศรัทธาญาติโยม อันนั้นก็หลากหลายเนาะ ครูบาอาจารย์ก็หลาย ตี้เปิ้นมาออกรายการ นำธรรมมาสู่ประชาชน นั่งอยู่ตี้เก่า แต่ว่าเสียงนี่ไปทั่วหมดเนอะนะ จะฟังทางออนไลน์ ทางอินเทอร์เน็ตก็ดี ฟังทางวิทยุก็ดี นี่ก็ฟังกันไป ครูบาอาจารย์แต่ละตนแต่ละองค์นะ เปิ้นก็น้อมนำเอามรดกธรรม พอดคาสต์ ธรรมะบรรยาย กานิทานธรรม หรือว่าสาระธรรมมาในอินเทอร์เน็ต นำเสนอหื้อศรัทธาได้ฟังกัน เพราะการฟังนี่มันง่ายเนาะ ศรัทธา เอาหูจดจ่อฟังวิทยุหั้น แล้วเฮาทำการไป ดู ตี้ว่าเฮาบ่ได้งานได้การ ก็คือการเอาตาจดจ่อตี้จอโทรศัพท์ อันนั้นนี่บ่ได้งานนะเนาะ อันนั้นก็ฟังกันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย วันเสาร์ตี้ 25 แล้วก็เนี่ย 25 ของเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2569 ศรัทธา พี่น้องตางลำปางก็จะไปลืมเนอะ วันพรุ่งนี้วันตี้ 26 นี่ก็ไปปะกันตี้ มจล ลำปางนะ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เปิ้นจะมีการหล่อเตียนพรรษาประจำปี๋เนาะ 2569 เนอะ ปากันไป ไปปูชมปู๋จา จะปิ๊นผ้าปังสกุล ไปแผนเตียนปิ๊นแหวนก็ไปนะ แท้เนาะ เดี๋ยวนี้เปิ้นไปฮู้หยัง เปิ้นจะหับสัญญาณสุมาเนอะ เอาละเนาะ เมื่อมาปะกันแล้ว บ่หื้อขาดแคลน เสียเวลา เวลาตุ๊ลุงตั้งธรรมไว้แล้ว ปิ๊นธรรมหยังตุ๊ มันก็จะปิ๊นธรรมหลวงตามูลนะ ปุ้นเปิ้นอยู่หนองเจริญ วัดหนองเจริญปุ้นนะ หนองเจริญก็ตำบลหนองปลา หวาย อำเภอบ้านโฮ่งนะ อันนี้หลวงตามูลนี่ เปิ้นมอบหมายถวายธรรมเตสนาปื้นเมือง ชัยยะตังเจ็ด ศรัทธา ชัยยะตังเจ็ด คือเป็นธรรมมงคลเนอะ ธรรมมงคล เป็นธรรมสืบชะตา อีกว่าได้ บุคคลใดก็ตาม จะเอาธรรมนี้ไปเตสนาในห้อง ในหอ ในบ้าน ในจองนี่ เป็นมังคละ ขจัดปัดเป่าโพยภัย เป็นการสืบชะตาไปในตัวนะ เนาะ ศรัทธาเนาะ เอาละเนาะ แต่ก่อนที่จะได้เตสน์ถึงธรรมนะ ก็จะเอาคติธรรมมาก่อนเนาะ คติธรรมเมื่อวา น หื้อมันผ่านไป อีกนะ ว่านี่มันผ่านไป ผูกก็ยังมาเตอ เอาปัจจุบันไว้ก่อน เป็นเจ้าใดก็ลองฟังพอนะ ศรัทธา เปิ้นบอกว่า เมื่อวาน ว่าที่ผ่านไปมา ปล่อยไปนะ เมื่อวาน ผ่าน อันยังมา ปล่อย นี่คือปล่อยนะ ปล่อยวาง แน่ แล้วก็คือมันผ่านไป ตื่นมาเจอ เขาเจ้าวันใหม่ เนี่ย วันใหม่นะ เปลี่ยนละนะ แปลว่าชีวิตเฮายังมีโอกาสเริ่มใหม่อยู่ นี่ ตื่นขึ้นมาก็มีบุญแถมวันหนึ่ง มีลมหายใจ อย่างแม่ครูทองคำเปิ้น นะ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ นะ แล้วก็ยิ้ม ยิ้มนี่เป็นการลงทุนหน่อยนะ แต่ได้กำไรหนักเนอะ ศรัทธาเนอะ ยิ้มแย้ม ใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ยิ้มหื้อกับตัวเอง ตั้งสติ ตั้งหลัก ตั้งใจเข้มแข็ง มอง ไปตังหน้า เนี่ย พอพัฒนาเริ่มต้นใหม่ ทำวันนี้หื้อดีที่สุด แค่นี้ก็พอ แล้วก็ชีวิตก็เป็นแบบนี้ ฮักตัวเอง หื้อกำลังใจตัวเอง นี่จบไปบทหนึ่งนะ แฮมบทหนึ่งเปิ้นบอกว่าขอบคุณร่างกายนะ สรีระร่างกายของเฮาเนี่ยนะ ขอบคุณมัน ขอบคุณมันอยู่ ก็ขอบคุณที่มันเดินผ่านวันนี้นะ เดินผ่านวันนี้มาด้วยกัน นี่ สังขารกับใจนี่มันมาด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณหัวใจด้วย หัวใจนี่เป็นประมุขของร่างกายนะ ขอบคุณหัวใจ ที่ยังไม่หยุดเต้น นี่ ไปอีกวันหนึ่ง แล้วขอบคุณหยังนะ ขอบคุณปัญหาเนอะ ขอบคุณปัญหาที่มากู้ด่านกู้ปาย ที่ผ่านเข้ามาเป็นบทเรียนสอบของชีวิต เป็นอันการทดสอบของชีวิต นี่ เอามาทดสอบชีวิตเฮา ปัญหา ทุกปัญหาแก้ไขได้เนอะ ขอบคุณเรื่องไห้ๆ นี่ ที่ช่วยพิสูจน์หื้อฮู้ว่าเฮาเก่งกว่าเฮาที่คิด นี่ เฮาเก่งกว่าที่เฮาคิด นี่ ตาซะ แล้วขอบคุณหยัง ขอบคุณเรื่องดีๆ ที่ช่วยเฮา ที่ช่วยชะโลมใจ ในวันนี้ เหนื่อยล้า นี่ ที่จะช่วยเฮาชะโลมใจที่เฮาเหนื่อยล้า ความดีนี่นะ แล้วก็ขอบคุณหยังแถม สติปัญญา หลวงเอ๋ย ขอบคุณสติปัญญาเนอะ ที่ยังคอยเป็นที่ปรึกษาหื้อกับหัวใจ นี่ มันสืบเนื่องกันนะ แล้วขอบคุณหยังแถม ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณอีกหนึ่งวัน ที่กำลังจะผ่านไปในชีวิต นี่ สุดท้าย ญาติโยมทั้งหลาย สุดท้ายที่ต้องขอบคุณก็คือ ขอบคุณสำหรับตัวเอง นี่ แล้วก็หวังว่าเฮาจะยังอยู่ด้วยกันไปต่อ วันต่อๆ ไป นี่ ฮักกันแป้งกันไว้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ ฉันจะพยายามย่อเรื่องร้าย แต่จะขยายเรื่องดี ดู โอ้ กินใจนะนี่นะ ย่อเรื่องไห้ ขยายเรื่องดี ฉันจะพยายาม เพิ่มความสุข แล้วก็ลดความทุกข์ให้กับตัวเองนะ ฉันดีใจที่มีเธอนะ ไม่ได้บอกใคร แค่บอกกับตัวเอง จบ ข้อคิดดีนะนี่นะ ในเมตตาบารมีธรรม หลวงปอพระครูพุทธิธรรมสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอลี้ วัดแม่ตื่น สุมา เขาไหว้สานะครับเนอะ ไหว้สาบารมีอาจารย์ท่านพระครูเขาเนาะ พุทธิธรรมเดิมนะ เอา ต่อไป วันนี้ก็จะมีการเตสน์น้ำเตสน์ธรรมก่อน ถ้าเตสน์น้ำเตสน์ธรรม เอานี่มาวางกำหนึ่งก่อน เอานวโกวาทมาวาสักกำก่อนเนอะ แต่ก่อนตุ๊ลุงตองได้ปิ้นลิ่มปิ้นลิ่มนะ เดี๋ยวนี้เข้าในเตียนนี่หมดอะ เข้าในตำรับตำราไปหมดอะนะ ทิฏฐธัมมิกัตถประโยชน์ นี่ คือประโยชน์ปัจจุบันสี่อย่างเนอะ หลวงเนอะ ประโยชน์ปัจจุบันสี่อย่าง มีหยังปะล่ำ มีหยังล่ำเหรอ ประโยชน์สี่อย่างอะ คือมันมีอย่างอี้ ศรัทธา ข้อที่หนึ่ง อุฏฐานสัมปทา นี่ ถึงพร้อมด้วยความหมั่นคักนะ ความหมั่นคัก ขยันขันแข็ง ในการประกอบสัมมาอาชีพ เลี้ยงชีวิตดีๆ นะ ในการ ทำธุระที่ หน้าที่ของตนก็ดีนะ คือหมั่นเนอะ ขยัน พร้อมถึงความหมั่น คนหมั่นไม่กลั้นตายเนี่ย ไม่อดตายกันเนาะ ข้อที่สอง อารักขสัมปทา นี่ ถึงพร้อมโดยการฮักษาเนอะ ฮักษาอย่างก็คือ ฮักษา ทรัพย์ที่แสวงหามาได้โดยความหมั่น บ่หื้อมันเป็นอันตรายก็ดี ฮักษาในการงานของตัวเอง บ่หื้อเสื่อมไปก็ดีนะ ปัจจัยเงินทองเนี่ย เก็บได้มาแล้วก็ฮักษาไว้ จะไปกินง่ายจ่ายเบยนะลูกเนอะ ไปกินง่ายจ่ายโอยเบยยังสิบเงินเดือนออกแล้วอ่ะ เก็บไว้พองนะ เวลาเจ็บเป็นยื่นซื้อยา ซื้อเอา ซื้อเม่ง ซื้อยา อ่ะกะนะ อันนั้นก็พอเนอะ อันนั้นนะ ย่างให้พอง พอพอง ย่างมาโตะ กว่านั้นนะกะ สองโต สามโตนะ สุมาเนอะ แล้วข้อที่สาม กัลยาณมิตตตา เนี่ย คือหมายความว่า ความมีเปินที่เป็นคนดี ไม่คบคนชั่ว นี่ ข้อที่สี่ลง สมชีวิตา สมชีวิตาก็คือความเลี้ยงชีวิต ตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้นะ บ่ได้ฝืดเคือง บ่ได้ฝืดเคืองลำไป บ่ได้ ฟุ่มเฟือยก่อนนี่อย่างนะ คือหมายความว่าบ่ฟุ่มเฟือยหื้อหนักใจ นี่ มีตะหือก็กินตะหมันนี่นะ มีอย่างก็กินไป บนทิฏฐธัมมิกัตถประโยชน์สี่อย่างเนี่ยนะ เป็นต้นนำไปสู่ประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ความหมั่นเนี่ยนะ ความคัก ความหมั่นขยันขันแข็งนี่นะ เมื่อหมั่นขยันในกิจใด กิจการนั้นย่อมสำเร็จลุล่วงเจริญก้าวหน้าเนอะ ข้อที่สอง การฮักษา เมื่อฮักษาแล้วเนาะ สิ่งนั้นก็จะดำรงอยู่ปลอดภัยเด้อ บ่เสื่อมหาย บ่เสื่อมเสียหายไปเนี่ย ฮักษาไว้ อารักขสัมปทา แล้วก็ข้อที่สาม ไม่คบคนชั่ว มิตรดี คือคบที่มิตรดี มันจะมิตรเทียมนะ เรียกว่ากัลยาณมิตรนะ กัลยาณมิตรนั้นมีสี่จำพวกเนอะลูกเนอะ คือ มิตรที่มีอุปการะหนึ่ง มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์หนึ่ง มิตรแนะนำประโยชน์หนึ่ง แล้วก็มิตรมีความฮักใคร่หนึ่งนะ การมีเปินที่ดีนะย่อมช่วยอุดหนุนร่วมสุขร่วมทุกข์นะ ช่วยตักเตือนส่งเสริม หื้อการนั้นทำความดีเนี่ย ต่อไปข้อที่สี่สุดท้ายลง ดำรงชีวิตชอบเนอ หื้อปอเหมาะปอดี แก่อัตภาพย่อมบ่เกิดทุกข์ จบ ศรัทธาญาติโยม น วโกวาท อันนี้เอามาเสริมหื้อศรัทธาได้ฟังเนาะ เอามาเสริมหื้อศรัทธาได้ยินได้ฟังกันไปนะ เอาละศรัทธา ได้เวลาที่ตุ๊จะว่าธรรมเนอะ วันนี้น้อมเอามรดกธรรมเนอะ มรดกธรรมกำเมือง เรื่องหยังตุ๊ วันนี้ ธรรมเรื่องไจยะตังเจ็ดเนอะ ไจยะตังเจ็ด เป็นธรรมสืบชะตาเนอะศรัทธาเนอะ เป็นธรรมมงคล แต่ว่าใผได้เอาธรรมนี้ไปเตศน์กลางหอกลาง อยู่วุฒิจำเริญ อยู่เย็นเป็นสุข อ้ายไร้อาฆาตหนีไกลแสนโยชน์แสนวา นำมาแต่ความสุขความเจริญนะลูกเนอะ นะ เป็นธรรมมงคลได้ความเมตตาจากหลวงตามูลนะ จากวัดหนองเจริญปูน หนองปลาสวาย เปิ้นมอบมา โอ้ หลายปีอะ จะเตศน์นำเตศน์ธรรมหื้อศรัทธาได้ฟังกันเนอะ ฟังไปก็หลับไปนะลูกนะ ในธรรมไจยะตังเจ็ดเนอะ ตั้งอกตั้งใจ เดี๋ยวก็มาว่ากับเจ้าภาพเนาะ เนี่ย เจ้าภาพเปิ้นก็มีอยู่ ฟังธรรมไปก่อนเนอะลูกเนอะ ปู่จ๋ารย์ ปู่จ๋ารย์มีไหนอะ อาจารย์นั่นอ้าย อาราธนาธรรมกำ Nibbānaṃ yena kālaṃ dhammaṃ yena kāsayaṃ bhantito taṃ no mā kaṃ udisitāma muttamaṃ paccaṃ ārādhanaṃ karoma. ฟังไปหลับไปลูกเนอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho satimato, dhammo satimato, saṅgho satimato, buddhānussati, dhammānussati, saṅghānussati. Sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā vinassantu buddhavācā. บาลีธรรมบทนี้กันว่า ปุคคละผู้ใดได้จำเริญดังว่าสวดธยายก็ดี ก็จักได้ป๊นจากสัพพะทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายต่างๆ เป็นต้นว่าความโศกเศร้าหมองใจ อยู่บ่ม่วนกินบ่หวานเป็นเคราะห์เป็นภัยก็จักหายไปเสี้ยง ด้วยเตชะอานุภาพแห่งทิพย์มนต์อันบทนี้จะแล สัทธา สุเขนะ รักขันตุ พุทธา สันติ ปัลลตุ วัง คาถาบทนี้กันว่า ปุคคละผู้ใดได้จำเริญและสวดธยายจุวันจุวันบ่ขาดก็จักได้อยู่วุฒิจำเริ ญนะ ก็จักได้รับความเข้มข้นมาขังรักษาของพระพุทธเจ้าจะแล ทีฆายุโก ตุยหัง โหนตุ สัพพะโรคา วินัสสันตุ คาถาบาลีธรรมอันว่าพระพุทธเจ้าบทนี้กันว่า ปุคค ละหญิงชายผู้ใด ได้จำเริญสวดธยายภาวนาทุกค่ำเจ้าก็จักได้ป๊นจากยังพยาธิโรคา สัพพะอุปัทวะอันกังวลอันตรายทั้งมวลก็จักระงับกลับหายไปเสี้ยงแล เต อันตรายโย วินัสสันตุ เต คาถา พระคาถาบทนี้กันว่า ปุคคละผู้ใด ได้จำเริญสวดธยายก็จักระงับกลับหายยังเคราะห์เกณฑ์เวรโทษและอันตรายทั้งหลาย จักระงับกลับหายไปเสี้ยงแล พุทโธ สติมาโต สัพพะโจรัง สัพพะอันตรายโย วินัสสันตุ เต พระคาถาบทนี้กันว่า ปุคคละผู้ใด ได้จำเริญสังวาสสวดธยายปริกรรมภาวนา แม้นว่าโจรผู้ร้ายสัพพะอันตรายทั้งหลา ย จักมาเบียดเบียนหิงสาราวีย่ำยีอยู่ที่อยู่ที่กินก็ใดก็จักระงับกลับหายไปเสี้ยงแล พุทธังสรณังคัจฉา ธัมมังสรณังคัจฉา สังฆังสรณังคัจฉา มหาสัพพะวิ กุณัง ธัมมะสรณัง สวาหะ มหาเจตัง มหาเตจัง สรณัง สวาหายะ คา ถาธรรมบทนี้กันว่า ปุคคละผู้ใด ได้จำเริญสวดทุกวันทุกวัน แม้นว่าเป็นเคราะห์เป็นน้ำเป็นภัยอุบาทถูกตัวเปิ้งตัวจนหน้าจนหลังถูกโดยสิบประกุณตันไป อาแปง โดยอาคมคาถาคุณใส่คนใส่ผีใส่ถูกโดยอาบางตังบกก็ดี ตังน้ำก็ดี ตังไปบนอากาศก็ดี โดยอานุภาพทิพมนต์อันนี้ ก็จักได้ปัดเป่าปัดเคราะห์ปัดภัยอาเสนียดจังไรหือหายไปเสี้ยงแล โอม สิทธิจายัง สัพพะ จันตุสุนัขขะตังสุมังคลัง สุเขนะจังมหาจายังปะวันตุเตสัพพะตาคาถาธรรมบทนี้กันว่าปุคคละผู้ใด ได้ จำเริญสวดติยายภาวนาไหว้ทุกค่ำทุกเจ๊าก็จักจำเริญไปด้วยโภคะและข้าวของสัมปติ มีข้าวเปลือกข้าวสาร ช้างม้างัวควาย มีลาภาสการ มีความสุขกายสุขใจ ภายในและภายนอก ไปด้วยปี ไปด้วยเดือน ไปด้วยวัน ด้วยยามเป็นเก้า ฮิก็ปันมา หาก็ปันได้ตามอัตภาวะแห่งตนไปเสี้ยงจิราธิการยาวนานนักแล จายะสัพพะสัตถุสวาหะ ตะเลละมะละปังอาปากิยะ ปากิยังยะตราสัพพะจายะ สัพพะจะ โลจยสิทธิกัมมัสสะสวาหะ ทุกขปตาจานิทุกขา พ ยาปตาจานิพยา โสกปตาจานิโสกา โหตุสัพเพติโน คาถาธรรมบทนี้ ปุคคละหญิงชายคฤหัสถ์และนักบวชผู้ใดก็ได้ ได้จำเริญทุกค่ำทุกเจ๊า ถึงวันก็จักมียศถาบรรดาศักดิ์ มียศปริวารมากนักจะแล ก็จักมีข้าวของเงินคำเป็นอันมากนักบ่อย่าจะแลนา สัพพะพุทธานุภาเวนะ พุทธาเตเจ สัพพะธรรมานุภาเวนะ ธรรมาเตเจ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สังฆาเต เจ ด้วยเตจะอานุภาพาติไตรรัตนะแห่งพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ ปุคคละผู้ใดยังเชื่อเลื่อมใสเคารพครบยาบไหว้ นอบน้อมสักการะปูจาทุกค่ำเจ๊าบ่หื้อขาด ก็จักติดข่มขังรักษายังปุคคละผู้นั้นบ่หื้อตกถอยจ้า แม้นว่าไปขายหลายร้อ นต้องไตเดียวเนื้อก็จะได้เป็นอุดมสมมาฝางจุเยื่องจุปาการจะแลบ่เต้าแต่นั้น แม้นว่าอยู่บ่วุฒิสดใส หิบ่มากาบ่คืนนะ จะตามันตกต่ำ อายุปีอายุเดือนอายุวันอายุจะตา มันขาด เลี้ยงงัวก็มาตาย เลี้ยงควายก็บ่แพร่บ่คืน มีโรคมาเบียดเบียนบ่ขาด อยู่บ่มีความสุข กาละว่าก็ละมาถูกต้องโต้ตันตกรรมปลูกบ่ฟักบ่แฟงบ่แต่งบ่เต้าทำไร่ไถ นา ก็บ่มีลูกบ่มีหน่วยบ่มีผล เหตุว่าจะตาของเฮามันขาด มักจักมีพยาธิมาเบียดมาเบียนค้ำขาละวีอยู่ก็บ่ขาดดังอานะ เฮอรีบไปปูจาเอายังธรรมอันมีจื้อว่าจา ยะตังเจ็ดมาเตเตสนาแล้วปูจาด้วยอภาลนวะวัตถุนานาต่างๆ ได้อาราธนาเจ้าภิกขุตนมีศีลใสสะอาดมาเตเตสนาธรรมอันมีจื้อว่าจา ยะมา มหาจายะตังเจ็ดก็เตี้ยงว่าจักป๊นเสียจากสัพพะพยาธิอันกังวลอันตรายตังหลายตังมวลก็จักอยู่วุฒิสวัสดีมีอายุมันยาว ประกอบไปด้วยอายุปี อายุเดือนอายุวันอายุยามปัจจัยใจอยู่ก็หื้อมีใจไปตางใดก็หื้อมีโชคมีลาภผ่าแพ้ข้าศึกศัตรู ต่อเต้าอย่าว่าจีวังบ่อย่าจะแลนนะ แม้นว่าปุคคละผู้ใดได้เอาธรรมะจ ยะตังเจ็ดนี้ไปเตสนาธรรมสังคหะบาล จองเกหะบาล จองหอเฮือนก็เตี้ยงว่าจักเป็นสิริมังคละแก่เจ้าหอเจ้าเมืองนะ มีติขาอายุมั่นยืนยาวดังกล่าวมานี้บ่อย่าจะแล นนะ นิทธิตัง กิริยาอันกล่าวยังธรรมเตสนาอันมีจื้อว่าจยะตังเจ็ด ก็บังคมสมเร็จสถิตแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 อ้าว จบลงไป ศรัทธาญาติโยม จยะตังเจ็ดของตุ๊กปุ้ย หลวงตามูล ปุ้นอยู่วัดหนองเจริญ ตำบลหนองปลาสวาย อำเภอบ้านโฮ่ง ก็เป็นธรรมมงคลเนาะ ศรัทธาญาติโยม เป็นมังคละ เป็นมงคลกับคุ้มโฮม เอิ้นลูกหลานตานเต้าอยู่ดีมีสุข ครอบครัวอบอุ่นเนอะ ไอ้ไล่ไอ้ขาดของมันหอมมันหาย ให้อยู่ดีมีสุขนะ นอนเมื่อค่ำเมื่อคืนก็หลับฝันดี ให้มีความสุขกายสบายใจ ปราศจากภัยไกลจากเวรเนอะ เอาป้อนนี่กันเนาะ เอา ธรรมปินมังคละเหก่อน สัพพีติโยวิวัจจันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ วาทานะสีลิสสะนิจจัง วุตตาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เอาแล้ว เอาป้อนธรรมแล้วไปแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยม มีจกปี๋ จกเดือน จกวัน จกยามเด้อ ต่อไปต่อท้ายอันนี้แถม ปินชาดกมาในนิทานธรรมกันเนี่ยเนาะ เปิ้นว่าเรื่องสุขะ สุขะสามเณรผู้มีบุญอัศจรรย์เนอะ นี่ปินเจื้อใดก็ลองฟังผ่อนเนอะ มีเรื่องมาว่า ก่อน ครั้งโน้นนี่นะ เปิ้นว่านะ ครั้งก่อนโน้น มีเศรษฐีคนหนึ่ง จื่อว่าคันทะเศรษฐี ได้กินข้าวโอษฐ์มหาชน นี่เกยเล่าแล้วกันเนาะ ฟังไปเนาะ เพิ่มเติม ได้กินข้าวโอษฐ์มหาชนทุกวันนะ กึ่งเดือนนะ ทุกกึ่งเดือนก็เอาข้าวเอานะมากิน กินข้าวนะ เศรษฐีนี่มีหยังกินล้ำเหลือเนี่ย เศรษฐีก็กินของดีเนาะ ของ ล้ำๆ นะ ของหวาน ของขาว ของขม ขมอยู่เอ้ยเนาะ กับข้าวของเขานี่ราคาแสนตำลึงอะดู โอ้ 4 ตำลึงเป็น 1 บาทก็ห้ามก่อนแหละ เวลาจะกินข้าวโอษฐ์นั่นนะ เขาก็จะอาบน้ำ อาบน้ำหอม ถึง 16 กระออมอะดู อาบน้ำอบน้ำหอมกันเนอะ แล้วก็ห้องน้ำอาบของเปิ้นนั่นนะ มีราคาถึงแสนตำลึงดู โอ้ กะห้องอาบน้ำเศรษฐีนะ แล้วก็หื้อเปิดหน้าต่างปราสาทขึ้นไปนั่งบุญบัลลังก์แก้วปุ้นนะ แน่ มีหญิงสาวห้อมล้อม นั่งบริโภคอาหาร กลิ่นอาหารนี่ปุดตุหอมฟุ้งกระจุงกระจายไป หอมไป ของเขานี่มันฮ้อนตลบอบอวลไปทั่วเมืองว่ะ โอ้ กินแห้งนี่ก็แกงผักละกันเนาะ อันนี้เปิ้นแกงเนี่ยก็อาหารดิบจ้ะ หอมตลบอบอวลไปทั่วเมืองว่ะนะ เวลานั้นก็ยังมีคนบ้านคนหนึ่ง คนบ้านคนหนึ่งนี่เป็นคนบ้านนอกว่ะ บ้านนอกคนหนึ่ง พอใจบ้านนอกคนหนึ่ง ไปปะหันใส่ แล้วก็ได้กินอาหารของเขาเนี่ย ก็อยากจะกินพ่องนี่นะ โอ้ ก็มาใค่อยากแต๊เนอ ก็โตเป็นคนจร คนบ้านนอกบ้านนาเนี่ย ได้มากินได้ไงนะ ก็จายคนนั้นเนาะ จายบ้านนอกเนี่ยก็ขอร้อง ขอขึ้นไปนะ จึงร้องขอขึ้นโดยเสียงอันดังว่า ของลำๆ เนี่ย ใคร่กินสักคาบเนาะ ขอกินสักคาบเถิด ขอลองกินสักคาบเถิด เศรษฐีก็ตอบมาว่า หื้อกินเปล่าๆ นี่บ่ได้เด้อ ถ้าอยากจะต้องกินนี่ก็ต้องมาทำงานหื้อข้า เป็นเวลา 3 ปี ก็ว่าดู โอ้ ทำนาบุญหลายคุณได้ๆ ด้วยเนี่ย แต่กินข้าวข้า งานเนี่ยมัน 3 ปี ว่าดู จึงจะหื้อกินได้น่ะ ทำงานเนี่ยข้า 3 ปี ก็เดินเต้นได้หื้อกินได้น่ะ จายบ้านนอกเนี่ยก็ตกลงโอเคว่ะ ได้ได้ได้เนี่ย ข้าจะทำงานหื้อท่านเศรษฐี 3 ปี ได้ฮับจ้างทำงานหื้อท่านเศรษฐี ครบ 3 ปีนะ ครบถึง 3 ปี เมื่อครบ 3 ปีแล้ว เมื่อได้สำรับอาหารชนิดนั้นแล้ว เขาก็ถูกเชิญไปอาบน้ำชำระร่างกายด้วยน้ำหอม ด้วยน้ำหอม ปิ้นกะออมนั่นนะ แล้วก็หื้อขึ้นไปนั่งบัลลังก์เหมือนกับอย่างเศรษฐีอ่ะเด้อ ทำงานถึง 3 ปีจะได้กินข้าวคาบเดียวอ่ะดู มันลำมาหื้อลำเลย มันคุ้มลิ้วกะ พอเขากำลังจะกินข้าวอยู่นั่นเองนะเฮ้อ ทันใดนั้นเองก็มีพระปัจเจกโพธิองค์หนึ่งเด้อ เนี่ย พระปัจเจกโพธิองค์หนึ่งเหาะมาแล้ว โอ้ เปิ้นก็จบสิบเด้อ เหาะมา จากภูเขาคันธมาศเด้อ เหาะมาจากภูเขาคันธมาศ มายืนปรากฏอยู่ตรงหน้า อยู่ตรงหน้านะ ตรงหน้าของเขา เขาจึงกึ๊ดว่า เออ เฮานี่เกิดมาเป็นคนยากไร้เข็ญใจ บ่ได้ทำบุญทำสัง ก็จะกินข้าวสำรับเดียวเท่านี้เองนะ ก็ต้อง จะได้กินข้าวมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษที่สุด ถึง 3 ปี ได้ตากตำทำงานเป็นขี้ข้าของท่านเศรษฐีถึง 3 ปี จะได้กินข้าวสำรับเดียวเท่านี้นะ ก็จะต้อง เป็นลูกจ้างเปิ้นถึง 3 ปี เอ จะเยียะจะได้ จายคนนั้นก็กึ๊ดว่า คงจะเป็นเพราะเฮาเนี่ย จัดแล้วปังหลังเนี่ย มันก็บ่ได้ตาน บ่ได้กินตานหยังสักอย่างกะ เปิ้นมากุมข้าวกะ หยังกะ ก็บ่ได้ใส่บาตรญาติโปกญาตินะ จัดแล้วปังก่อนนี่ เฮาคงจะขาดอ่อนกันกะ การกระทำบุญ คราวนี้เฮาจักหื้อตาน เปิ้นกึ๊ดตกดอก คราวนี้ เอ้า 3 ปีคาบเดียว ยกยอยืนตานให้แก่พระปัจเจกโพธิองค์นี้เนอะ แล้วก็ยก พอกึ๊ดได้อย่างอั้นแล้วเนาะ ก็ยกอาหาร ยกเอาอาหารสำรับนั้น ไปใส่บาตรพระปัจเจกโพธินั้น นี่ เอาไปใส่บาตรนะ พอต้วยหมาบๆ โอ้ น้ำลายปอปุ มันได้กินสักคำไหมนะ แต่มันจะเสียดายของทานน่ะ พระปัจเจกโพธิเนี่ยก็อยากจะให้เขาเลื่อมใสยิ่งขึ้นนะ อันนี้เปิ้นมาโปรดดู เปิ้นมาโปรดนะ จึงอธิษฐานว่า จงให้บุรุษนี่นะ จงให้บุรุษนี่แลหันนะ ให้ป้อจายนอกนั่นแลหัน หันเฮาจนกระถึงเขาคันธมาศ เออ เปิ้นเหาะไปดู โอ้ คันได้นักแก่เนอะ วิชาเหาะเนี่ยน้ำมันก็แปงนะ รถก็ติดเด้อกะ มีวิชาเหาะเนี่ย อึกเขายึกกับเลย บ่ถึงเจียงใหม่ คาถามันจะแปงอย่าง ต้องเปลืองน้ำมันอ่ะเนาะ เปิ้นเหาะเปิ้นซ่านไปว่า เฮ้ย จายคนนี้ได้หันข้าพเจ้าเนอะ เหาะไปจนถึง เขาคันธมาศ อธิษฐานนั้นแล้วก็ เปิ้นก็เหาะลอยไปตามอากาศเนอะ เมื่อไปถึงเขาคันธมาศแล้วก็ พระปัจเจกโพธินั้นก็แจกแบ่งตานน่ะ แบ่งอาหารนั้นนะ แบ่งตานพระปัจเจกโพธิ พวกตัวบุรุษนั้นก็หัน บุรุษนั้นกับมหาชนทั้งหลาย โอ้ คนหลายก็มุงดูเหมือนกันเนอะ ก็หันแจ่มแจ้งว่า โอ้ เศรษฐีก็เกิดความเลื่อมใสเป็นยิ่งนัก โอ้ เศรษฐีก็เลื่อมใสเนอะ จึงแบ่งสมบัติให้กึ่งหนึ่งอ่ะ โอ้ บรรนายเอ้ยนะ มึงเนี่ยมันจะคนธรรมดานะบ่เฮ้ยเนาะ เศรษฐีเนี่ย ข้าจะหื้อสมบัติแบ่งหื้อกึ่งหนึ่งในนะ เวลาเขาตายจากชาตินั้นไปแล้วเนาะ จายบ้านนอกนั้นก็ไปเกิดในบุญสวงสวรรค์ ว่าดู เสวยทิพยสมบัติ อยู่ตลอดหนึ่งพุทธันดร ดู โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาเด้อ แล้วก็จึงลุงมาบังเกิด ในมนุษย์โลกเมืองคน เป็นบุตรในตระกูลอุปัฏฐากของพระสารีบุตรในกรุงสาวัตถี มีชื่อว่าสุขกุมาร สุขกุมารนะ เนี่ย เปิ้นเกิดมาทำจาติเนี่ย มีชื่อว่าสุข กุมาร เวลาบวชก็ได้ชื่อว่าสุขสามเณร เนี่ย เปิ้นมาบวชเป็นเณร สุขสามเณร บวชแล้วก็ได้สำเร็จเป็นอรหันต์ ว่าดู วันสำเร็จพระอรหันต์นั้น พระอินทร์กับเท้าตะเก้ามหาราช ทั้งสี่ ต้องลงมาพิทักษ์รักษาจนกระทั่งได้สำเร็จพระอรหันต์ในก่อนเที่ยงวันนั้น ในก่อนเที่ยงวันนั้นนะ พระอินทร์กับเท้ามหาราชทั้งสี่ก็จึงกลับไปนะ เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่หื้อหันว่า หื้อหันถึง ผู้ที่มีแรง ที่มีบุญแฮงนะ ศรัทธาแก่กล้าเนาะ มีบุญ มีศรัทธาแฮงแก่กล้า เป็นว่าเวลาจะทำบุญ จะทำความดีก็ต้องมีเทวดามารักษา ปกปักรักษาจนกว่าจะได้ จะมีความดีนั้นสำเร็จไป จบ ศรัทธาญาติโยม อันนี้เป็นนิทานกล่อมเน้อ มาในชาดกนะ สามเณรสุขะ เปิ้นมาบวชเป็นสามเณรสุขะนะ สุขะสามเณรนะ บวชแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ โดยการที่ว่า จะแล้วปางหลังเป็นคนบ้านนอกบ้านนา ก็อัน ใครอยากกินข้าวที่ท่านเศรษฐีนะ ข้าวนั้นก็คือคาบนั้นก็จะต้องทำงานให้ท่านเศรษฐีถึง 3 ปี 3 ปีแล้ว เปิ้นก็หื้อกินตามสัญญาท่านเศรษฐีนะ แล้วก็ปรากฏว่าได้อาบน้ำกะออมหยังเรียบร้อย กำลังจะไหนี่เนาะ กำลังจะอ้าปาก ว่าแต่นั้นนะ หันพระปัจเจกโพธิองค์หนึ่งเหาะมากะมาบิณฑบาต เปิ้นจะมาโปรดนั่นแหละนะ เปิ้นจะมาโปรด เปิ้นก็เลยเอาข้าวที่อันจักกินนั่นไปใส่บาตรนะ แล้วก็พระโพธิสัตว์เจ้าเปิ้นก็หื้อหันนะ เหาะไป เหาะไป เปิ้นก็หันว่า หมู่คนทั้งหลายก็หันว่า โอ้ ปุ้นน่ะไปพบ ปุ้นเขาดอยอินทนนท์ บ่ใจ้ อันเขาอินทมาศปุ้นน่ะ ปุ้นโตแจกตานกันกะพระโพธิทั้งหลายก็ได้ฉันกันเหมือนกันหมดอ่ะนะ โอ้ เป็นที่เลื่อมใสของท่านเศรษฐีก็เลยแบ่งสมบัติหื้อกึ่งนะ ดู เป็นคนที่ว่า เป็นคนร่ำคนรวยแหละ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเน้อ ถ้าญาติโยมทั้งหลาย ก็จบลงไปกับเดี๋ยวนี้ ชั่วโมงที่ 2 นี่จะมาเล่านิทาน อันนี้ก็เน็ตเน้อ เล่าเรื่องนี่นะ เกี่ยวกับ อันนี้ก็มรดก อานิสงส์เนาะ อานิสงส์ก็เดี๋ยวก็จะเล่าหื้อฟังศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ก่อนที่เปิ้นจะเต็ดสัญญาณตังฝายหิน เอิ้นไปตังพี่น้องจากวัดสันขยอม สันขยอมนี่มีหลายนะ ดอยหล่อนี่ก็มี ตั้งสปีก็นัก วัดสันขยอมนี่นะ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นเน้อ ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง คือชมรมวิทยุ CB เชียงใหม่นะ ตังสมาชิกทั้งหลายเปิ้นจะไปตานเตนวาสาเน้อ ในวันพุกเนี่ยกันเนาะ 26 อาทิตย์นะ พี่น้องวัดสันขยอม ตังปุ้นนะ บวกค้าง สันกำแพงก็ รอต้อนรับเน้อ ชมรมวิทยุสมัครเล่น CB เชียงใหม่ ก็จะไปกันนักกันหลายเน้อ ตุ๊ลุงก็ตุ๊น ที่เป็นสมาชิกเปิ้นนะ บางวันก็ได้เช็ควอล บางวันก็ไม่ได้เช็ควอล ก็ไปกินไปตานรอต้อนรับเน้อ โดยสกาย 1 นะฮะ ประธาน ท่านประธานที่อยู่บนดอยสะเก็ดนะ แล้วก็ห้องศูนย์ ทุกห้องโดยนะ ไปรวมทำบุญตานเตนกันที่วัดสันขยอม ตุ๊ลุงมันเคยไปกำหนึ่งนะ วัดเปิ้นงามแหละนะ หน้าวัดมันมีกาดด้วยนะ วัดสันขยอมเนี่ย มึนไปแล้วกะ มึน แต่ว่ามึนน่ะ หลายปีแล้วนะ อันนี้ก็มาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็วันนี้ก็เนาะ แล้วไปแล้วหรือ วันนี้แล้วไปแล้ว ที่วัดแตนคำกันเนาะ เปิ้นมีแผวแข่งกองเปิ้นนะ แตนคำนี่เปิ้นจะลองกับท่านอาจารย์ ท่านพระมหาทวีครับ จะลองกุฏิจ้ะ แล้วก็วันที่ 26 พุกนี่แถมปุ้น เปิ้นจะหล่อเตียนที่ มจร ลำปางเนาะ 26 พุกนี่ก็มีหลายตี้หลายงานกันเด้อ ศรัทธาญาติโยมนะ ถ้าเปิ้นมีก๋านมีงานตี้ไหนก็ไปโลมกับเปิ้นไป โลมกิ๋นโลมตานไปนะ ตี้เปิ้นมีก๋านมีงาน ใต้ๆ เหนือๆ เนาะ ไปกิ๋นไปตานกัน ชั่วโมงนี้ก็คงจะได้ยุติไว้เปียงเต้าอี้ก่อนเนาะ แต่ตางเจ้าหน้าตี้เปิ้นก็จะเอาสวดธรรมจักรใส่นะ ตางวัดห้วยตองสัก ตางเวียงป่าเป้า เปิ้นก็จะมีก๋านข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์กันต่อไป แล้วเดี๋ยวหลังจากตี้ 1 ทุ่มครึ่งมาก็มาปะกันแตมกำเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็มีรายก๋านน่าสนใจ๋ทำอยู่นะ เจริญพรในช่วงนี้กันเนาะ เจริญพร